Ciao gent, dal Fabio di Scuola di Milanese, Cabaret Milano 2000. Questo video l'è dumà per ringraziàv, perché incö 4 de lüi del 2026 il canale YouTube ha superato i 700 iscritti. L'è no un nümer che finìs pü, per l'amor del Signur, l'è no che disi quel, però per mi l'è tanta roba. E savè che gh'è püsee de 600 person che guarden e ascolten i video che fù, l'è una soddisfazion, ma minga tanto per mi, ma perché el milanes el gh'ha de 'ndà avanti. E anca el canal l'è una ocasion per purtàl avanti. Per quel che disi semper, ricordatevi, fate conoscere il canale ai vostri amici. Me racumandi, tanto mi trovate sia su YouTube che su Facebook, che su Instagram, che su Telegram. Cercate Scuola di Milanese. Ciao gent, grazie ancora e seguitemi sempre. Ciao dal Fabio.